Hello guys, welcome to my channel. Kembali lagi bersama saya Ronald di Kobana Project. Kobana, Komedi Banda Naira. Yeeha. Guys, bale, Kaks, bale. Aduh, baru datang nih, bale nih. Oke guys, nah di sini kita para kreator-kreator Ambon, YouTuber. Sini semuanya. Ada kakak siapa? Acica. Weh, ada saya di sini. Acica. Weh, ada saya di sini. Acica. Weh, ada saya di sini. Siapa namanya? Mu Febrian. Mu Febrian, Kaks. Boleh kenalan, Aja Cai. Dio Nixon. Siapa aja? Sayang. Ada Andi Repot. Galap, Kak. Galap. Kalau itu seng asing, Mai. Ini seng asing, seng asing di Ambon. Seng ada yang mau ikut Lamborghini? Ini terkenal, kalau ini terkenal. Lamborghini dulu. Lamborghini. Lamborghini roda dua. Kaks, bale. Biar itu ya. 151 tuh. Motor ini ada pake di Dilan ini. Nah guys, jangan lupa untuk di-like, comment, share, and subscribe to my channel. So guys, jadi buat kalian, jangan lupa subscribe channel ini. Kobana, bukan korban. Nah, bukan korban. Nah, bukan korban. Kobana Project. Pertama beta pikir korban project. Padahal korban proyek. Kobana, Komedi Banda Naira. Yeeha. Carinya di mana ya? Ya? Carinya di mana? Kobana. Kobana. Banda Naira. Komedi Banda Naira. Kobana. Ambil kata nama depan-depan saja. Kobana. Kobana. Kalau Kobaru? Komedi Banda Baru, Banda Baru. Banda Baru. Di-upload channel mana nih? Ya? Di-upload channel mana? Channel My Two Channel. My Two Channel. Jangan so Inggris. Jadi di sini anak-anak Stikom semua nih. Dia saya dari Unpatti. Mereka tidak tahu ini di depan Unpatti, beta panggil masuk semua. Jadi kita lagi di, berantem nih. Di apa namanya? Buritan, Buritan. Buritan. Jadi kita di Guritan, guys. Guritan Project. Kakak Andi mau belajar tentang cara menggemukkan badan masuk ke Andi Repot. Ini baru sampai. Baru tadi. Oh, astaga, si Napoleon. Kakak. Kakak, ini si, siapa namanya? Siapa? Siapa? Tapi nanti bukan ini saya datang. Iya. Sukses. Iya. Katong break dulu kapa? Satu. Yang lain masih ada. Kan kita kemarin sih ada orang nih, kursi kosong. Saya panggil dia, mari, saya panggil dia. Beta kamera saya panggil dia terus, bikin konten langsung. Saya ngambek. Ngambek. Saya ngambek pertemuan perdana di Ambon. Kamu bawa cewek. Itu cewek di parkiran. Baik guys, pertemuan kali ini perdana, tapi ya, orang-orang ini saja. Saudara, ta? Semua orang Banda, Banda, Banda. Menurut orang Maluku, ya? Pane, Pane panggil dia kemarin. Pane panggil dia, Kane. Baik. Baik guys, thank you. Panggil dia.